Mien Tüdis, nu stah ik hier in uns legendäre, fein, moi Leraner Stadt midden in Oostfreesland. Un nu stell ik jo even well vör. Also, mien Mann, de steiht dor in'n Achtergrund, de is ja noch so'n bietje bang un pikeert, ne, he weet immer noch neet, worüm 't geiht. Aver wi kleren jo op. Kummt mit! Moin! Wer sünd ji denn? Wi sünd van 't Oostfreesk Instituut un ik bün Wolter. Ik bün Onno. Un ik bün Tido. Junge, un wat maakt ji so? Mien Mann, de is ja gespannt as en Flitzeboog, ne? Aver nu laat wi de Bomb platzen, oder? Vansülvst, wi hebben en Online-KI-Översetter för 't Oostfreesk Platt maakt. Interessant. För all plattdüütsch Oorten, oder? För 't Oostfreesk Platt, also wat wi hier in 't Oostfreesland ok proten. Un dormit kann man denn Plattdüütsch lehren, uns fein Oostfreesk Platt. Hebbt ji dat höört, Kinners? Wat hest du mit de hele Wark to doon? Ik hebb de Datenbasis för de Översetter quasi maakt. Ik bün siet 10 Johr mit en Oostfreesk Woordenbook togang, dat is oostfraeisk.org. Un siet 5 Johr is dat ok online quasi. Ja. Wahnsinn. Na, Bült Arbeit, oder? Ja, dat is en Bült Arbeit, aver ik do dat ok geern. Ja, dat glööv ik. Un du, wat hest du mit dat Wark to doon? Du büst bestimmt so de IT-Techniker, oder? Ja, dat kann man villicht so seggen. Ik bün de Projektleider för de Översetter. Also ik bün de Person, de de Översetter denn ok traineert hett op de Daten van Onno sien Woordenbook. Un wi hebben denn ok noch en poor Daten dorto sülvst översett, dat de Översetter denn en bietje ok beter funktioneren deit. Also de Daten van Onno, dat is de Grundlaag. Un wi hebben denn sülvst noch en bietje wat dorto översett. Ja, dat is ja absolut Wahnsinn, wenn ik nu an uns Duden denk. Un dat hest du nu all översett? Ja, mehr of minner. Also is noch nich kloor. Dat sall ok seker noch en poor Johr düren, ne? Man ik denk, de Basis, de wi nu al hebben, is al heel goot un in tokamen Johren sall sük dat noch mehr verbetern. Ja, Technik entwickelt sük ja immer wieder. Ik hebb dor ja mal so'n heel lüttje Blick ingojen düsst, ne? Un ik finn dat absolut genial. Dat is all umsünst un wo mehr Lüüd dat bruken doon, wo beter woort de ok in Tokunft. Also ja, wi freien uns över elk un een, de dat bruken deit, un wi freien uns ok alltiet över Feedback, wenn wi irgendwat beter maken könen, wenn irgendwat neet so funktioneren deit, denn dordör könen wi uns Anbott, also uns Översetter, denn ok verbetern. Un wenn woort dat hele Wark nu freeschalt? Dat woort 6.9. woort dat freeschalt, tegen 11:30 Uhr. Un denn kann dat bruukt worrn. Un geiht dat noch irgendwie wieder? Is dor noch irgendwie wat plaant? Ja, also wi hebben en Bült Planen för 't Tokunft. Eerstmal willen wi uns Översetter vansülvst noch verbetern. Dorför hebbt wi op oostfraeisk.org, wo de Översetter denn opropen worrn kann, ok en Feedback-Funktion inbaut. De könen de Lüüd bruken. Un de Daten, de wi dordör kriegen, de doon wi denn vansülvst ok bruken, üm de Översetter in Tokunft noch to verbetern. Un denn hebbt wi ok noch plaant för anner Johr, dat wi en Text-to-Speech untwickeln doon. Dat heet, dat man sük de oostfreesk Satzen, de oostfreesk Text, de denn dör de Översetter översett woort, dat man sük de ok vörlesen laten kann, denn op Oostfreesk Platt. Dat is noch plaant. Ja, Wahnsinn. Also, ik bün begeistert. Beter geiht dat doch gor neet, oder? Ik segg danke, dat ik jo kennenlehren dürs un dat ji mi van jo super Projekt vertellt hebben. Un ja, wat sall ik seggen? Besten Dank, allerbest, un wi sehn uns 6. September. So, 6. September in Auerk. Also, munter blieven. Allerbest.